Kagaip, endu malu tigu basa makasabayan. Ka mailay tanu su nia tudtulan na su Nabi Allah Yunus alayhis salam na nakaidtug sekanin lu sa kanu lagat, ulian nin na linamed sekanin nu seda a masla, na lu sa kanu didalem u tian nu seda, na nakapangeni-ngeni sekanin sa kanu Allahu Ta'ala, endu nakapedtabang sekanin, na nalepas sekanin sa kanu kabinasa endu pinadihalan u Allahu Ta'ala sekanin. Ka nia pinakidan u Allahu Ta'ala sa kanu seda a entu a masla a nakalamed salkanin, na sinugu nin sa itebpa nin atawa ka iuta nin lu sa kanu ligid u lagat. Na hadith a nia a pematian tanu saguna atawa ka pemaanan tanu saguna, atawa ka isa sa kanu kadtalu nu manga sahaba, na aden sia manga nakapayag, iniuman nin sa kanu endaw-endaw a nalabit sia sa kanu dalem a Qur'an. Endu mailay tanu bun sa kanu nia hadith Rasulullah sallallahu alayhi wasallam su ngin ba i manga sabap nin i kinalipunget nu Nabi Allah Yunus alayhis salam, taman sa entu ba nageda sekanin sa upama na barko atawa ka lansa, sa tinagak nin su manga kaum nin endu tinagak nin su pendalpan nin. Nia su nass u hadith, malemu su galayaman tanu, manga pagali ku, na diretso den i kapemaana tanu sa kanu lapal u hadith. Di tanu den belabiten su nass nin sa basa Arab. Nia hadith na nakabpun sa kani Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Nia nin pidtalu, mismo kadtalu ni Abdullah bin Mas'ud inia, manga pagali ku. Sabenal-benal sa kanu Nabi Allah Yunus alayhis salam, na pibpasadan nin su manga kaum nin sa mauma silan atawa ka makatingguma salkanilan su pidtalu a siksa. Endu pidtalu nin salkanilan i tig nin sia kauma nu nia ba a siksa na ulian na telu gay. Uway, manga pagali ku. Mauma kanu, tig u Nabi nu Allahu Ta'ala si Yunus alayhis salam, nu siksa sa nia nin kauget na telu gay saguna. Uway. Na ngin kapan, ka nia pinggula nu manga kaum nin, su manga pendawan nin, na mibpitas-pitas. Pinapitas nilan su pageletan nu uman i ina nilan sa kanu wata nin. Uway. Pinapitas nilan su wata nilan sa kanu ina nin. Na ulian nin na linemiu silan. Ka nangeni-ngeni silan sa kanu Allahu Ta'ala, endu nangeni silan sa kapaampun. Na ngin kapan ka ulian nu maitu ba pinggula nilan, kinapangeni nilan sa Allahu Ta'ala sa kapaampun, endu kinandua nilan, na dala makatalus salkanilan atawa ka inelen nu Allahu Ta'ala salkanilan su siksa a pakauma salkanilan. Na serta menem bun na si Yunus alayhis salam, na bangatan nin su entu a siksa. Bangatan nin. Na ngin kapan ka da nin mailay i nakauma sa kanu manga kaum nin a siksa a pidtalu nin a tig nin sia dalem, tig nin, na telu gay saguna, na mauma kanu na siksa nu Allahu Ta'ala. Atawa ka tiuba nu Allahu Ta'ala. Na nia pangitaban sia kanu nia a timpu atawa ka nia ba a dalpa sia kanu Nabi Allah Yunus silan sa kanu manga kaum nin, na entain i ndalebut, na serta na dala, upama tigu basa, saksi nin, da makasaksi salkanin sa kanu entu a pedtalun nin, sa nia nin maana na pendalebut sekanin, na nia nilan inibetad a pangitaban sa kanu maitu ba, na pembunun. Uway, manga pagali ku, pembunun. Bagimatayan su entain i ndalebut salkanilan a dala makadsaksi sa kanu entu a linabit nin atawa ka entu a pidtalu nin. Uway, ka entu ba i tig a malebut. Na ulian nu maitu, na ginanatan ni Yunus alayhis salam su manga kaum nin sa makamana-mana galipunget sekanin. Uway, makamana-mana galipunget. Taman sa nakauma sekanin sa manga tau sia sa ligid a lagat, na aden barko nilan, atawa ka aden bagedan nilan sia sa lagat. Nageda salkanilan sekanin, na pinapageda nilan ka nakilala nilan i nia na ped sa kanu Nabi nu Allahu Ta'ala si Yunus alayhis salam. Na ngin kapan ka guna sekanin makapageda sa kanu awang atawa ka su barko, pinapageda nu manga tau sekanin lu ba, na tinemana. Tinemana su awang atawa ka su barku. Mailay nengka i su langun nu barku sia sa kawanan atawa ka sia sa biwang na bamelakaw tanan, bamelakaw, ugaid a silan na tinemana. Na inidsa ni Yunus alayhis salam, tig nin sia, ngin i ganggula na barku a nia? Ngin, tig nin, i gatamana nin? Na nia pidtalu nu manga taw a kuan sa kanu barku antu, tig nin sia, di nami katawan ngin i kana kagumaya. Na nia pidtalu ni Yunus alayhis salam na tig nin sia, masiken, tig nin, saki katawan ku. Aden sia. Aden sia nakapageda, tig nin, sia sa lansa a nia atawa ka sia sa kanu barku a nia a isa a ulipen nu Allahu Ta'ala a upama na minalaguy. Ginanatan nin. Uway. Minalaguy sa kanu Kadnan nin. Na kagina ka maitu, tig nin, na di inia, idsapa ku sa kanu Allahu Ta'ala i di inia lumalakaw, di inia upama na miseg, nia tabia na amaika makaidtug su namba a ulipen nu Allahu Ta'ala, su namba a taw a nageda sia ba, kagina pinalaguyan nin su Kadnan nin. Na nia pidtalu nu manga taw sa kanu barku na tig ian sia, amaika seka i Nabi nu Allahu Ta'ala na di nami seka matika, atawa ka di nami matika enggula i idtug ami seka, atawa ka patebpun nami seka san sa lagat anan. Uway. Na nia pidtalu nu Nabiyullah Yunus alayhis salam sa kanilan na tig nin sia, makin nia ta enggulan na mbunuta. Uway. Mbunuta kanu, tig nin. Ka entain i mabunut i ngala nin na pila ginawa. Uway. Na guna su maitu ba na nimbunuta silan. Uway. Na da madtalu ngin i ukit a kinambunuta nilan, ugaid aden tu ba, uman i isa na masiken inisulat nin i ngala nin ka inibetad ilan ka binunut. Uway. Na ngin kapan ka nakatelu nanggula na steady nia bu kabunut na si Yunus alayhis salam. Uway. Nakatelu nanggula. Na ulian nu maitu na natagu sa ginawa nin i sekanin bun i dait a temebpu lu sa kanu lagat. Na ngin kapan ka guna su maitu ba na tinemebpu sekanin, na aden mambu makamana-mana nasaligan atawa ka nasugu nu Allahu Ta'ala a isa a seda a masla benal. Na endaw i kinatebpu ni Yunus alayhis salam lu sa kanu ig, lu sa kanu lagat, na linemed atawa ka sinakem u seda ka linemed nin. Na guna nin malemed na nakalu sa kanu didalem u tian nu seda antu a masla, na init nin lu sa kanu didalem u lagat. Init nin, kinan nin si Yunus sa da nin upama sepa, ugaid a masiken makamana-mana lininu nin, na init nin lu sa kanu didalem u lagat. Na kinait u seda antu sa kani Yunus alayhis salam lu sa didalem u lagat na nakineg i Yunus alayhis salam i kapedtasbih nu manga watu lu sa didalem a lagat. Na nia nanggula ni Yunus alayhis salam, maana nalabit nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, tig nin sia, "Fanada fidh dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nakapananawagan si Yunus alayhis salam lu sa kanu didalem u manga malibuteng sa nia nin nadtalu na "La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin." Dala kadnan a dait a pedsimban nia tabia na seka, tig nin, hu Kadnan ku. Subhanak, mahasuti seka. Sabenal-benal sa laki na naaden aku sa kanu manga taw a lalim, nakanggula sa kadupangan. Na amaika ilain nengka i ayatan a nia na tig nin sia, "Fanada fidh dhulumat." Nakapananawagan sekanin sa kanu didalem u manga malibuteng. Na nia ba a manga malibuteng ba a nia na telu timan. Ikaisa na su malibuteng sia kanu didalem u tian nu seda. Ikadua na su malibuteng, su kalibutengan nu lagat lu sa didalem. Ikatelu na su kalibutengan nu magabi. Uway, nabaluy telu timan a malibuteng. Uway. Pidtalu pan nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum." U da kena bu sekanin nagaus nu limu nu Allahu Ta'ala, da kena bu sekanin nagaus a limu ebpun sa kanu Kadnan nin sabap sa kanu taupik nu Allahu Ta'ala sa kanu kinataubat nin, endu kinatalima sa kanu taubat nin, na lu ba sekanin upama makaidtug sekanin lu sa kanu, uway, nia maana na ayat, tadi da kena bu sekanin nagaus nu limu nu Allahu Ta'ala, a limu nakabpun sa kanu Allahu Ta'ala, na lu den ba sekanin matangen. Ugaid a kagina nagaus sekanin nu limu nu Allahu Ta'ala, na nakaidtug sekanin lu kanu tian nu seda antu, nakaganat sekanin lu, nakaawa lu, initubba nu seda, sa lu sekanin nakaidtug sa kanu isa a lupa a maliwanag. Makabinasa antu a lupa, kagina da matun lun kayu a makan. Nantu a pinggula nin, na upama na kadawayan sekanin. Uway, tu ba i maana na ayatan, manga pagali ku. Na ya nin nanggula, tig i Ibnu Mas'ud, na guna sekanin itubba nu seda, na nakedeng sekanin sa upama na ngi papanuk anan atawa ka pipis a papanuk a inupisan, binumbulan. Uway, a dala mailay nengka apia ngin a bumbul nin. Na tu ba i nanggula nin kagina upama na napasangan sekanin lu kanu didalem u tian nu seda antu a kineman salkanin. Na nia menem bu nanggula na su Allahu Ta'ala na napatu sekanin sa kayu a yaqtin atawa ka tig a basa ta a babasal. Uway. Na nia nin penggulan na pakasilung sekanin lu ba sa kanu ntu a upama na pinatu nu Allahu Ta'ala a babasal, nandu pakakan sekanin lu kanu unga nin. Na ngin kapan ka ulian nu nakapila ka kinadtangen nin lu, na migkamala. Migkamala su ntu a babasal. Na nauliangan nin. Nauliangan nin guna su migkamala taman sa minatay su ntu a babasal. Na iniwahi nu Allahu Ta'ala salkanin i tigin sia: Baguliangan nengka, tigin, i nan kayu anan atawa ka nan babasal anan, baguliangan nengka sa kanu kinapatay nin, na di nengka kaguliangan su manga kaum nengka a nia nin kadakel na 100,000 atawa ka subla pan silan, a nia nengka kiyug a mabinasa silan, uway. Ngintu, tig u Allahu Ta'ala, ka nia nengka nauliangan i kayu atawa ka nan i babasal anan, inunta na da nengka kauliangi su manga kaum nengka a nia nin kadakel na 100,000 atawa ka subla pan, nia nengka kagalinian salkanilan na mabinasa silan? Uway. Malu sekanin upama na nadawayan. Na ulian nu ntu, manga pagali ku, na malu migkabagel den sekanin. Uway. Na midtindeg ka mindadalakaw, na nakadsumbak sekanin sa isa a wata a mama a peduru sa kambing. Na inidsa nin. Tigin sia, hey, tigin, wata, atawa tigin tig a basa ta, hey teng, tigin, taga ndaw ka? Na nia pidtalu nu wata ntu, na ped aku, tigin, sa kanu kaum ni Yunus alaihissalam. Uway, ped aku, tigin, sa kanu kaum ni Yunus. Na nia pidtalu nu Yunus alaihissalam sa kanu ntu a manguda, ntu a wata, na tigin sia, amaingka makambalingan ka salkanilan, na bati ka salkanilan atawa ka labit ka salkanilan su salam ku. Ya nin maana isalam aku nengka bu, tigin, sa kanu manga kaum nengka. Nandu edtalu ka i nailay nengka si Yunus. Uway, edtalu ka salkanilan i nailay nengka si Yunus. Na nia pidtalu nu wata, na tigin sia, amaingka seka si Yunus, kagina masiken nia a nanggula, atawa ka su nanggula nin antu a kinatibpu nin lu sa kanu barku, lu kanu lansa, tinaganat nin lumatin mabuskan nin lu sa kanu lagat, na su namakailay lun na masiken nasiguradu nilan i tigin sia di den ntu muyag. Uway, da den ntu. Na masiken tu den ba i nakapayapat sa kanu ntu a dalpa i si Yunus alaihissalam na da den sekanin. Na nakasapat sa kanu nia ba a wata. Na tu ba pidtalu na wata ania i tigin sia, amaingka seka si Yunus, na katawan nengka i nia pangitaban sia sa kanu nia a dalpa tanu, na entain i ndalbut, na dala edsaksi lun, na katawan nengka i nia nin pangitaban na pembunun atawa ka bagimatayan. Na entain, tigin, i edsaksi sa laki? Uway, nia ba i pidtalu nu wata. Katawan nengka, tigin, amaingka seka si Yunus sa namba sa pidtalu nengka, na katawan nengka i nia pangitaban sia sa dalpa tanu ania, na entain i ndalbut a dala saksi nin, na bagimatayan. Na entain i edsaksi sa laki? Na nia pidtalu nu Yunus alaihissalam, na tigin sia, nia ba, tigin, kayu ania, aden isa a kayu a natabu sa kanu kapembitiala nilan, endu nia ba, tigin, lupa ania, na edsaksi sa leka. Nia ba, tigin, dua timan ba nia a pinamaluy nu Allahu Ta'ala, ni kayu a nandu ni lupa nia a pembitialan ta. Na nia pidtalu nu manguda ntu sa kani Yunus alaihissalam, na tigin sia, sugu ka silan dua. Sugu ka i dua timan anan, na ni kayu anan nandu ni lupa nia pembitialan ta, sa edsaksi silan dua sa laki. Na nia pidtalu ni Yunus alaihissalam, na tigin sia, amaingka mauma kanu na nia ba wata ania, na edsaksi kanu salkanin. Amaingka mauma kanu, seka lupa nandu seka kayu, mauma kanu nia ba wata ba nia, na edsaksi nu sekanin sa kanu endaw-endaw a nganin a edtalun nin sa nakapagilaya nin su Yunus alaihissalam. Na nia pidtalu nu lupa silan sa kanu kayu a natabu sa kanu kapembitiala nilan, na tigilan sia, uway. Subhanallah. Uway, tigilan. Midtalu. Na metu den. Minuli su wata lu sa kanu manga kaum nin. Mimbalingan sekanin lu sa kanu manga kaum nin, antu ba su kaumu Yunus alaihis salam. Na niya a wata ni na aden manga suled nin. Aden salkanin i manga suled atawa ka manga pagali. Na su niya a manga pagali nin, niya a manga suled nin, na upama ka andaw-andaw i manggula nu wata antu, na aden antu na idsabek nilan. Idsabek nilan ka upama na pagali nilan atawa ka suled nilan. Na linemu sa kanu datu. Linemu sa kanu datu su niya wata ni, niya manguda ni, a nakapagilaya nin su Nabi Allah Yunus alaihis salam. Na linemu sekanin kanu datu nilan, na niya nin pidtalu, na tig nin siya, sabenal-benal sa laki, tig nin, na nakapagilaya ku, nakambalatemu aku su Nabi Allah Yunus alaihis salam. Taman sa niya nin pidtalu salkanu, sa kitanu manga kaum nin, na salam bu, tig nin. Upama, tig nin, na pebpedsalam sekanin salkanu. Na sabap sa kanu maitu ba, sa nauna antu pidtalu tanu i niya nakapayapat siya sa kanu dalpa, na si Yunus alaihis salam na minatay, kagina nailay nu manga siya antu sa barku i kinatibpu nin lu kanu lagat, na nailay nilan i sinekeb na seda sa lininu nin, na niya nilan naantap na di den mauyag intu. Na niya pidtalu nu datu sa kanu entu a wata, na tig nin siya, bunun ka pendalbut. Nukun, tig nin, kapakandalbut ka sa mapayag a benal i su Yunus alaihis salam, sa kanu nakailay lun, na minatay den. Na niya pidtalu nu wata antu, na tig nin siya, aden, tig nin, saksi ku. Aden, tig nin, saksi sa laki sa kanu niya pidtalu ku. Na tig nu datu, elen, tig nin. Uway. Na sinumugu sekanin sa aden upama na makatagapeda lun, atawa ka sinumugu sa tig nin siya, pangeni nu i pedsaksi sa wata niya. Angay nu, tig nin. Na linemalakaw silan, na lu ba silan nakauma sa kanu nambitiyala nu Nabi Allah Yunus alaihis salam, silan sa kanu wata antu. Nakauma silan lu sa kanu kayu endu su lupa a pimbitiyalan nilan. Na niya pidtalu nu wata, guna su nakauma silan lu ba, na tig nin siya, pangenin ku sa kanu Allahu Ta'ala. Uway, pangenin ku sa kanu Allahu Ta'ala, i dikena ba, tig nin, pinadsaksi kanu duwa ni Yunus alaihis salam sa laki, sa nakapagilaya ku sekanin, endu pidtalu nin i salam bu sa kanu manga kaum nin. Na niya pidtalu nu kayu, silan sa kanu lupa a nambitiyala nu Yunus, silan sa kanu niya ba manguda ba niya, na tig nilan siya, uway. Benal. Benal, tig nilan, i pagkilai man a wata anan, atawa ka pedtalun na manguda anan, sa nakapagilaya nin su Nabi Allah Yunus alaihis salam. Na mimbalingan su manga kaum, su manga taw a minunut sa kanu entu a wata, sa dalem a upama na nagaip silan, nandu mana-mana nagilekan silan. Uway, mimbalingan silan, taman sa pidtalu nilan lu sa kanu upama na datu antu, i midsaksi salkanin su kayu nandu su lupa a nambitiyala nu manguda antu, silan sa kanu Yunus. Na mimbalingan silan lu sa kanu datu nilan, na linabit nilan su niya ba a nanggula, kinadsaksi nu kayu endu su lupa antu a nambitiyala nu manguda, silan sa kani Yunus alaihis salam. Linabit nilan lu sa kanu datu nilan. Na sabap sa niya a datu na mapiya, nandu upama na nasisita nin i kagkapiya nu manga maginged nin, na kinuwa nin su lima nu wata antu, sa niya nin pidtalu, na seka, tig nin, i ayan sa kanu niya a pagagayanan ku. Uway. Pinaayan nin sa kanu pagagayanan nin. Kinuwa nu datu antu, guna su nakineg nin su tudtulan nu manga taw a minunut lun, sa niya, tig nin, midsaksi sa wata anan sa kanu kinapagilaya nin sa kanu Yunus alaihis salam, na kayu nandu upama su lupa antu a nambitiyalan nilan lu ba. Na kinuwa nu datu su lima nu wata, ka niya nin pinaayan lu kanu pagagayanan nin. Sabap sa niya a datu, na mailay ta i ped sekanin sa kanu manga pendatu a mapiya, nandu ped sekanin sa kanu manga pendatu a niya nin nasisita sa kanu pendatuan nin na makatidtu. Sa niya nin pidtalu lu kanu wata antu, na tig nin siya, seka i dait, seka i patut a makaayan sa kanu niya a pagagayanan kumin sa laki. Uway. Seka, tig nin, i makadait kumin sa laki sa kanu niya a pagagayanan. Na niya pinggula nu wata antu na tinalima nin, taman sa upama na mindatu sekanin, atawa ka pinalalakaw nin su pedtalun a kapegkamal lu kanu entu a manga taw, sa nakaapas 40 lagun. Uway. Uliyanan nu kinapaayan nu datu antu sa kanu wata, sa niya nin pidtalu i seka, tig nin, i dait a magagayan sa kanu niya a pagagayanan ku, na pinatidtu nu wata antu atawa ka kinemamal su wata antu sa kanu entu a manga taw, kaum Yunus antu, sa nakaapas 40 lagun, na sekanin bu i pegkamal, sekanin bu i papedtidtu salkanilan. Uway. Na mga pagali ko, siya ba nataman atawa ka siya ba napupus i tudtulan sa kanu Nabi Allah Yunus alayhis salam, a napanudtul sa lekitanu nu isa kanu mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a si Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Uway. Bali ulian ka mga pagali ko, na niya a tudtulan, na niya lun nakapanudtul na su sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a si Abdullah ibn Mas'ud. Na amaingka maya ba i pangitaban nin, mga pagali ko, atawa ka nalabit tanu den sa kanu mga nauna pan a mga tudtulan tanu i amaingka maya ba i mapagukit nin, sa niya lun midtalu, niya nanudtul sa kanu tudtulan na su Abdullah ibn Mas'ud, isa kanu mga sahaba, na su entu a tudtulan na mailay nengka i aden antu a di det a kaludupan na mga pamikiran a taw atawa ka di det a kaludupan a mga upama na antapan bu, na aden hukuman u maya ba a kinapanudtul sa niya ta madtalu na su Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu na dikena sekanin banudtul sa kiyug a ginawa nin, ugaid na su niya a tudtulan na masiken nakineg nin sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uway. Niya ba a tudtulan na nadalem ka niya lun midtalu i si Abdullah bin Mas'ud, na tig u basa fi hukmir raf'. Uway. Mapakay madtalu ta sa su niya a tudtulan na ped sa kanu nakineg u Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina di maantap i maya ba a mga tudtulan na siya bu madtalu sa kanu aden antu a pinanalakapanudtul atawa ka endu a mga tudtulan a mga upama na pinangumbal bu, ka niya masiken a maantap ta sa niya na su Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu na nakineg nin sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maitu bun a su niya a tudtulan na niya lun nakapanudtul sa kanu mga ulama tanu atawa ka siya kanu mga guwan sa kanu pidtalu a hadith, kanu kinatakhrij lun na si Ibnu Abi Shaybah, siya kanu kitab nin a Al-Musannaf. Na maitu bun a niya lun nakapanudtul kaped pan na si Ibnu Abi Hatim. Na niya ba a tudtulan ni Ibnu Abi Hatim a niya na linabit i Ibnu Hajar su kaped sa kanu niya a tudtulan, na endu kinukum nin sa tig nin siya ustu atawa ka mabagel a tudtulan su napanudtul i Ibnu Abi Hatim, siya kanu kitab i Ibnu Hajar a sharah u Sahih Bukhari, a niya nin ngala kitab na Fathul Bari. Uway. Na maitu bun su kaped sa kanu mga ulama tanu sa timpu saguna na linabit nin su niya a tudtulan na ustu-ustu atawa ka nakabetad sa kanu pidtalu a hadith a sahih. Na bali niya nin katinggal sa mga pagali ko, na dalem ka niya lun nakapanudtul i niya a tudtulan na su Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, ugaid na tig u basa na fi hukmir raf'. Makamana-mana bun nakineg bun nu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kagina maya ba a mga tudtulan na di ta maantap i pangumbal na taw bu atawa ka upama na panakam bu, labi-labi den i su mga sahaba, na siya kanu mga tabakat u pidtalu a mga taw a patutudtul, na amaingka nakauma sa sahaba, na mawatan sa lekanilan, matangka sa lekanilan su pidtalu a kapangumbal sa bitiyala a dala turin, mawatan sa lekanilan i kandalebut. Langun mga sahaba. Uway, langun mga sahaba. Ugaid antu ba aden siya kanu mga sahaba na madakel i kinapanudtul nin sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ped den sa kanu niya ba madakel i kinapanudtul nin na su Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Uway. Na siya ba nataman, mga pagali ko, i tudtulan tanu sa kanu niya a hadith u Rasulullah atawa ka kadtalu nu Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Ulian nin na tundugan tanu sa makamana-mana pemaanan tanu sa kapemaana upama na tig u basa a sharh, na entu pan ka kuwayan tanu sa mga kapantag atawa ka mga guna atawa ka mga pangagi su niya a tudtulan, kena bit idtu kapanudtul tanu sa kanu endu panudtulan tanu siya, na endu tanu makakuwa sa mga pangagi, na endu kapantag, na endu mga guna a aden antu a makangguna sa lekitanu, siya kanu uyag-uyag tanu, siya kanu uman gay a upama na kabaguyag tanu, na kailingan atawa ka kakuwayan sa pangagi su mga maya ba a tudtulan sa lekitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na siya ku bu taman muna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.